Kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC, hlang Manila, kung Philippines, ple le hom teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e kei ting yap khap ka ngi, hom kyo di bun blom ni ton che na. E nang yeu e ting yau hom kyo nya khe tang ruma e, u pa di ui sngai, tang sngai tok kya, sngai sani, sngai taning nui ha. E nang bun e ting yau lai tang hom khu jem, mita 22, mika hak an 13.87, khnyi an 7 gai to 7 gai le 15 minit u bok, ka sem an 9 gai to 9 gai le 15 minit u bok ha. Tang khap ka ngi le ni, kei no de blom bioi, nang ka bun blom, kei no nu no nyap, nang ka bun no ta khơi, au i mo nyi ong, nang ple le hom cha bi wa e ton che ong. Jok phu khui tang ki chu Chop hia lai. Ru si un du khun ma ta ya wa wai e ke. Kei koi ton kung ton hlang, ton di ton den. E koi di me ma, de e bun la lop he lop ran. De e bun kham cha cham cha ki chu ming la Chop hia ta si. Pun ta sngai di, pang sing ka si ka sang klang de. Long kyo tra Chop hia au sing ka si ka sang klang de. Ken kyo, an da. Long sing pi nyap 10 pa. Long si sam lo la klang. E na sing pi nyap 10 pa. Sing pi nyap da i te tang di an. Bai le si kan. Sa e da nya kyo tra mo sing pi nyap. Sa mo nya kung mo, e da u bre. Tang kheng kung e bu da. Tang kheng jum pan e bu da. Da tang kheng klep kaya e bu da. An me du si kan. Bai lo ta kam kiang. Bai lo ta ren to. I khia ple si kan mo. Nang e na bai lo ta kam kiang ren to. Tang kheng thung me me mo me si kan i me i an. Ko mu bai jen. Long si sam lo la un si kan. Nang e kap bu koi yup koi yap. Miu i bu pen nang e kap sma we. Ko mu bai jen, Chop hia chi khia de sing pi nyap. Sing pi nyap pang khia de Chop hia koi le e khek. Cha u khek mu bai nang lo ta ren to. Cha u khek mu bai nang lo ta we. Sa bu me si kan. Bai nang lo ta goi. Bai nang lo ta ren. Bai nang lo ta hum ha ma. E na a sma ma ksep ksa da ren, ksep ksa da hu. Ko mu bai jen, chi lo un me chi ka. Sa e tơ tang kiam tra Chop hia, kiam la le, blok dang 20, blok de 1 to cham 21. Bơ hao cham la kru Itri la ke ta pa no ti na. Chop hia chi te hu Moshe pa teng go. An chau chi tam ta Moshe klang ta kru Itri la ke. Sa pe ting yau kyo au, sa pe ren to bai sing pi nyap de au khe khai. Au nang jok phok pe me kru i miu hai. I mo khem ka tai ni ma, au nang de ta pe. Pun jen Chop hia chi de le la sing pi nyap 10 pa ta Moshe. Pang da ple un tang kheng sing pi nyap khek u an. Pun da au ku hao kep pra i hai. Pang sing da Chop hia mu, pun da an pu me i chat miat ku an. Ka sing mo du i koi teng sa cha wa la. Modu an jauv pan sang ple. Miu pang yeo e tala tơ, miu pang bu yeo e tala tơ. Pau pa me. Modu an jauv pan sang. Ji da, bun da an jauv ku au gep pia i hai. Kiak e mu, ka sing mu i goi pa plon, i goi teng ka tai, kem ka tai. I mu i goi keng em, pe ku teh ren da arang gep nò. E nang ye ung klok kede teh da arang hoi arang mau. Tun na le tun ren arang ji gep. Tong sing da an jauv mu e au bun e teh da mau, teh da hoi ren arang ji gep e krin e lu weh. A kiak ui mu, ku da jư Jauv pia ji hle klau i. Tong sing da an mu, a bun teh patak da jư Jauv pia ji hle da ti. Ni Jauv pia da lu ren, bai nyu bai nyen. E lu klang ne le, bai da Jauv pia sư sư man man, e lu hok klang le, i sư i man. Klok kede tang pe kiam ji da u miu, ke ji hle klang u miu. Bai jen mò, e au lu ba. A kiak pun, e lu goi nang sngai, sngai stang. U pa di goi pu sngai, keng to sngai di, ren hum jing kai. Mu le sao jom sngai pu, sngai stang, e lu nleu du ton che. Sngai stang mu, sngai deh Jauv pia to kong mangla. Ka sing mu i goi teng ka tai ni, pau pa me. An jauv deh kong mangla. Sa mu bu a kiak pon, e lu ru se bu kun ma. Che me sa ru se kun ma, an hai bai bo ru se Jauv pia. A sak an ma nang du. An nang au ktu ma la, jo jem kem i, ke i ru se kun ma. Kong bai jen, tơ klok i huk juk ja de, ren si ma ong, krin modu, ke au klui ma to kun ma, ke yau kun ma, ru se kun ma, ti nya pang doh kun ma, jo ta a sak ke ma, au jo jem kem i, e lu ru se, e lu yau kyo kun ma, lu ru se kun ma. Kiak to, ku le pe yom a sak ti i, i ni mu, e au bun pe yom a sak e ti i, i me win yin pang sing da. Kyo tra mu. A mu ma, a bun pe yom a sak tu sat. Klok ji au no klok ji chong. Oi to a sak tu sat, be bu ya patat. Sa e da, ka sing mu i me a sak, a bun patat di. Tang hoi mu me a sak. E ji hau. Klok tang hoi. Kedi, e ba le patat a sak. Pang sing da chau phia mu. An ni me winyin. Ko mu e ti ni me winyin. E a bun le patat a sak e ti. Pang sing da kyo tra mu le din. Kiak pu mu. Ku le klui tang hum i. A bun le klui tang hum i. Klok de sa yeu i pan. Yam chi mu i pan i mu i lui. Au no ma. Le la to la kau. Kedi ma, e lu we. Kiak ta mu. Ku bia kiu i. Long bia kiu ni ma. Sa e teh yam bu yeu i ma. Di, e bai le, e bia kiu i. Long bia kiu i ma. An chau au kiu ma, e din ma, e lu we. Sa mu bu kiak tim. Kiak tim mu ku le pang piang sre i, ku le klang kha i. Mang che kede, ka bu mu hang, ka bu yeu hang i ba, i ren. Le la da i ba, i ren. Le pang piang i, i di mu, pang bu kiak chau phia. Kiak ke mu, ku le la me no sing bun kiu i, kiu i sam kiam, sam bu kiam ma, e au lu, me no sing bun. Se te la bai ne Sindra, chau phia. An to pang lu ta kam kiang ren to Sindra, koi pan pa. Bai pang lu ta we Sindra ma, koi pan pa. Leng si, chau phia, sam de la Sindra. Sa bu me Sindra di. Ti i ni, au me ma cha nang chi de. Nang me le cha nang jeu ha. Khai mu ta kam no e ma. Ko au me Sindra. Ti i ni jeu. Pang ren ke, mu i klep, mu i man ma ke bu na ma. Ke bu na. Ren le to bai long no ke. Ko mu bai jen chau phia chi, je le la, bai nang lu ta kam kiang ke, bai nang lu ta we. Ai me ta Sindra, pang ren e, mu i pen, mu a pen di bu na ma, lu la lai, pan, nang chi ma lai. Ko mu au me Sindra ti i ni, lau lak good. Ko mu bai jen Sindra di, an ba le chang kiau. Ai deh kun ma kondeh di, nang kondeh di pu tuh phe chang kiau di chi lu tuh min deh. Bai bai ma, sa e be to kam kiang Sindra kidi to miu e nang bun cham pa kung chau phia e ti ni tegi ndu bai jet. Amu ma bai jet. Un e sam da cham kiang to ma, e nang a be cham kam kiang ren to. Cha e nang bun cham pa kung an chau. Muli long no ko wa an chau ko lung chau Yesu. E chi nang bun cham pa kung an chau. Sa e nyem an chau, e nang bun cham pa kung an chau. An ba le cham, sa e au tuh cham e, e nang au yeu ma mu ta ngai e pin biak, pin si di. Sa e tuh cham, e chi nang yeu la, mu ngai e pin si di. E chi nang bun la mbia. E chi nang bun la o ngai pin biak hư, me yung ngai hư. E chi nang bun la ha pai ra. To ta ba jen. Ai na e ta Sindra di. Mu e ren i klui. Mu e ren i klep ma e au na ma. Bun na ta Sindra di. E chi na la. Pang ren e mu i klep di. I mu long cha nang bun e ta. Long ke kyot mu le lung chau Yesu. Ko mu ba jet. Pi wa e ton che. Sa e da la kam kiang Sindra e a be cham e kiang to. Ku mu u miu, mu u miu e nang klui. Ko mu ba jet. Long pang deh chau phia ta Sindra mu. Na e kam na la. Long pang ren e mu i pin, mu i jeu di na e kap sama le mbia. Au sang ma tang long nang be e ta lot ta a piat pang klui e. An ba le pa yom deh, an pa nau deh, pang klui e nang bu gun deh. Sindra da i mu le i din. An mu le kiat kang deh nang e bu klui gun bu. Sindra da i mu. An kiat kang deh, e ti nang e bu jeu hau bu me i din. Sa e te Sindra le, o, e nin o hai klui, o hai jeu. Kyo ka kai an, sa e da kyo ka kai. Ku lep lui, na hun i. I din, ai na e ta Sindra e nang na la, mu ta a pin li la hau lui. Bơ kya deh ta Sindra e chi na deh la. O, i ni mu miu i bu pin e chi yeu deh, e chi na deh la. Ko mu ba jen, Sindra da i mu an mu kiat kang deh le cha e nang bu katu, cha e nang bu jeu hau, cha e nang bu leu hau. Me bu i din an chi kiat kang deh. Ko mu ba jen. Cha a sak winyin e nang be kyot di. An sang le ta kon an chau, chau Yesu. Sa e rap lai, sa e nyem an chau, e nang katu, e kyot lai. Ko mu ba jen. Panta sangan di. Sing kasik sang klang deh kyo tra. Chau phia ta. Pi wa e ke ton chi sangan di. Mu le te nyan ha. Ke yeu te nyau. Kyo tra chau phia ma. De e pung ki chu ming la. Chau phia ta se. Chau phia an ren e da ka tai. Pai lo an chau e ti ni bu ren to. Ko bial e di sup tam hau kap cham di. E ti ni lu yau kyo da an chau. An chau le no ko pam ple ti lo ka. Pin cha no nun to ka pem jo pin ha. Kheng no kiam chi yau e cham kheng a rai ta mai. Bai bai ma ti ni au na ma an. Ka pin ta e ti yam lai gai chat. Dan sang ma.